Chuo cha Muhubiri, muryango ni wa 1. Gaga ni maneno ga Muhubiri, mwana wa Daudi, ariyekala muthawali wa Israeli kuko Jerusalemu. Muhubiri anamba vivi, "K'agana mana, k'agana mana kamare, gosini k'agana mana. Mudamu anapata faidha yani kwa ro jasho ambozaro hano ts'ini ya dzuwa? Kizhazi kinenda, kizhazi kinadza, ela dhunia inenderera kare na kare. Dzuwa rinambola na kupothoka, kuuya malo hat'uhe rimbolaho. P'eho zinapiga kwenda kwa mwaka, gonya zigaluke zipige kwenda kwa vuri. Zinadengereka kwenda zikiandzat'o na kuthuwa yo ngira zikirirayo kwenda. Miho yosi inamwagika baharini, ela bahari k'aidzala bule. Ko imbolako yo miho, ndo iuyako kuandzat'o kaheri. Maut'u gosi ganatsosha, ganatsosha hatha k'avineneka. Matso ganahendza kuona kwenda, na masikiro k'agatsoka kusikira. Garigokalako ndo gandigokalako, garigohendwa ndo gandigohendwa. K'ahana ut'u usha bule haha ts'ini ya dzuwa. K'akuna kit'u ambacho mut'u anadima kuamba, 'Lola, ut'u uu ni usha,' mana hatha wahendwa kare kapindi kenye kabila siswi. K'akuna mut'u akumbukiraye at'u mariokala mbere zehu, na hatha o at'u mandiokala bada ya siswi, kidza nao k'amandakumbukirwa ni ao mandioathuwiriza badaye." Mimi Muhubiri, nakala muthawali wa Israeli ko Jerusalemu. Nahenda chadi kuchunguza na kumala kwa hekima kila kit'u kihendekacho haha ts'i. Mulungu waap'a anadamu thabu k'omu sana, masirime nayo. Nidzaona kukala maut'u gosi gahendwago haha ts'ini ya dzuwa k'agana mana yoyosi, hatha ni karakara na kuinga lup'eho. Kirichokundzika k'akidima kugolozwa, kisichokalaho k'akidima kuthalwa. Bai nikiaza nikiamba, "Napata hekima nyinji kukira at'u osi mariothawala Jerusalemu mbere zangu. Ninamanya hekima na maarifa ni noni." Nahenda chadi kumala kumanya hekima ni noni, na vilalu na uzuzu nazho ni noni. Ela nikigundua kukala kuhenda vizho nazho ni karakara na kuinga lup'eho. Mana kukala na hekima nyinji kunareha huzuni nyinji, na maarifa gangezekaho, huzuni nayo ni kwangezeka.